Hun pha hong pia Topan minthanna tangtawn tung ta hen. I dam tek hia le? I mut a nuam hiam? Topa in pan hong muak ung ei, Pasian tanute, Pasian tapate. Lai Siangtho Mangmuhna a lian 9 maw, Mangmuhna a lian 9 lem ni e le. Mangmuhna a lian 9 i mu hia? He mai za pau a pua hong kiging ing maw. Sim ni e le, khat, nih, thum. A pengkul a mut ciangin vantung pan leitungah aksi khat hong kiasuk ka mu hi. Taw nei lo kawhawmpi tawhtang tua vantungmi a kipia hi. Amah in taw nei lo kawhawmpi a hon ciangin meiphualpi pana meikhu suak bangin tua sung panin meikhu a hong pusuak to hi. Tua kawhawmpi pana hong pusuak meikhu hangin ni le huih a mial hi. Tuni Mangmuhna a lian 9 a neu 1 panin ah 12 dong maw, a kikum hi ni in ah, pengkul ngana hi ta maw. Gimna lianpi sungah pengkul ngana hi in ah, a dangte sangin a pengkul ngana pen tam ki-at zaw deuh le kilawm maw. Pengkul khatnate man khin, pengkul nihna man khin, thumna man khin, lina man khin, tuni pen pengkul ngana maw. Hi in ah a dang khempeuh sangin a pengkul ngana pen tam zaw deuh le kilawm maw. Hi in ah a masa in ah pengkul a ngana vantungmi in ah a pengkul a mut tak ciangin ah vantung pan leitungah aksi khat hong kia hi ci maw. Gimna lianpi sungah ci phot ni maw. Ei san dan zaw deuh. Gimna lianpi sungah vantungmi khat in ah a pengkul, pengkul ngana hong mut tak ciang vantung pan bang hong kiasuk cia le? Vantung bang hong kiasuk cia le kidong kawm ni ei. Aksi khat hong kiasuk ci maw. Tua aksi pen ci. Tua aksi pen kua hi cia le? Taw nei lo kawhawmpi tawhtang a kem ci maw. Tua aksi in ah mong nei lo guam thukpi ci ni maw. Kawhawmpi i tawhtang pen kem hi cia. Tua le tua pen aksi takpi a hi dia le? Amah pen intelligent, theihna a nei hi ding maw. Pengkul ngana hong kimut tak ciangin ah vantung pana aksi khat kiasuk maw. Tua aksi a kiasuk, tua aksi in bang kem cia le? Taw nei lo tawhtang maw, tawhtang kem hi. Tua le aksi takpi hi ding maw, hi lo ding? Hi lo ding maw, hi lo ding, hi zaw pian maw. Aksi, a tang khat a ve, kamsangpan a muh tak ciangah, a tang khat aksi dana, a tang khat a kiasuk a muh ahih ciangah, aman aksi dana a muh, a muh dana a gelh hi lel maw. Ahi hangah tua aksi a kiasuk pen in ah tawhtang kem thei, tawh hong thei, cih ciangah aksi takpi bel hi khol lo thei ding maw. A lamdang khat hi ding cih a masa in a kigen nuam hi a ngei leh. Vantung gam tawhtang e le kuan kem a le? Dotna ci ni. A thei kua? Vantung gam tawhtang kuan, kua tungah ki-ap? Peter maw. He, tua. Hih pen taw nei lo kawhawmpi, dawite kikhumna kawhawmpi tawhtang pen hih aksi in kem hi ci e maw. Tua in hong hong hi cih tua i phawk ding hi in ci in ah. Tua tak ciangin ah, tua a kawhawm tawhtang hong hon tak ciangin ah, tua aksi ci photphot ni maw. Tua aksi in a tawh, kawhawm tawhtang hong hon tak ciangin bang hong piang hi cia le? Mei hong khu ci maw, tua kawhawm panin ah mei hong khu ci in ah. Tua hong khu tak ciangah bang om lai? Khua mial maw. Khim zing in ah meikhu in ah khua hong mial hi ci e maw. Na mitkhau na bawl thei ding uh hiam, thei lo. Tua pen Paikhiatna a lian 10, a neu 22, 23na sungah Moses, Pharaoh hun lai-ah zong khatvei tua dan mah khuazinna maw, khim zing, khuamial gimna om ngei maw, khuamial bikbek khatvei om ngei khin. In ah hih gimna lianpi a piang kik tua dan khat, pian khat hong suak khin teh maw. A Lai Siangtho hong sim nawn dah ning in ah, Paikhiatna lian 10, neu 22, 23na sungah maw, tua ki-at cin ah ni thum sung maw, tua hun ah bel ni thum sung khim zing hi ci. Gimna lianpi zong ahi dan a, khim zinna khuamial hi. Tua aksi in tawh tawh hong hon tak ciang a, tua meikhu in ah khua zingsak ci leng bel, tua meikhu pen bel bang hi ding hiam cih gen thei lo maw. I ummawh dan a bel tua thautang maw, bom a puak kap tawk ciang a khu nei nai, tua khawng zong hi kha mai ding maw. Tua zong hi kha mai ding ci ni, hi thei hi lo thei ci ni maw. Tua tak ciang tua kawhawmpi ci ni maw, a mong nei lo. Bottomless, kawhawm a mong nei lo a, a thuk mahmah sung dawimangpa zong kikhia ding. Tua sungah dawi hon khat a na kikhum dan ahi ve tua sungah maw. Pasian in ah Lai Siangtho sungah gen in ah, tua khuamial sungah, Jude a lian 1 a neu 6na sungah, tua khuamial sungah maw, vantungmi, thumang lo vantungmite kikhih hi ci e maw. Tua tak ciangin ah Peter nihna a lian 2 a neu 4na sungah zong, tua khuamial sungah pen, Pasian thumang lo vantungmi dawinote maw, kikhih hi ci e ve maw. Kikhih hi ci. Tua dawinote kawhawm sung thukpi sungah Pasian in a bang hanga khih a i nam, a bang hanga koih a i nam cih dotna maw. Bang hanga Pasian in ah, hiah tun zong dawi om ahi ve maw. Vantung a khia, vantungmi om zihziah. Ahi hanga tua kawhawm sung, khuamial sung bang hanga tua pawlkhat pen Pasian in koih a i nam i cih tak cianga maw, tua pen a ngah a theih huai mahmah khat. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Thessalonika nihna a lian 2 a neu 7 pan 8 hong sim ning ei. Bang hang hiam cih leh a kiselsim siatna in na a sem khin zo hi. Tua a khaktanpa a kilakkhiat khit mateng amah in khaktan phot dinga, tua khit ciangin siatna bawlpa hong kilangkhia pan ding hi. Topa hong pai ciangin ama kam sung pana pusuak a hu tawh tua siatna a bawlpa sumangin amah hong kilatna vang tawh a susia ding hi ci maw. A khampa cih tak cianga, na ngaihsun vawleh a khampa om maw. A khampa khat om hi ci e ve tu laitaka maw. Tua a khampa pen a kilakkhiat tak cianga, tua hi a kihencip dawi gilo khempeuh kisuaktasak ding maw. Tuaten na sem ding. Tu laitaka bel khanin om lua maw, dawite om. Ahi hanga pawlkhat kikhih. Mailam zong sinto lai ding. Pawlkhat pen kikhih. Pawlkhat pen, hi a omte nangawn pen a val a kana na a sep theih loh nadinga a kham khat om. Tua hi ve tu laitaka pawlpi ei i hamphat dan maw. Noah hun lai-a dawi gilo mahmah ci ni maw. Na numeite khawng a buan thei dawi ci mai ni. I tel theih dina. Tuate pawl pen kikhih tu laitaka hih kawhawm sungah kikhih ci ni, mailam zong sinto ding. Tua bek hi lo, a kikhih lo, a suakta dawiten pen mihingte, Pasian thu-um mite a val a kan hong hih thei lo ding a tu laitak pen a kham khat om hi ci. Tua pen Pentecost ni-a Kha Siangtho maw. Tua khampa pen a kilak toh tak ciangin ah anti Khazih maw. Tua in, tua le a dang tengin na nasiataka sem ding hi ci. Tua hi ciah Kha Siangtho hong kibuak mana dawi gilote in ah bang hia, suakta taka na sem nai lo ci mai ni maw. Tua a khampa Lai Siangtho genna hi ve. Tua a khampa kilato dingin tua tak ciangin ah anti Khazih i cihcih le maw, tua hih a gilo dawiten pen leitung nasiataka na sem ding hi ci maw. Tu laitaka a kihencip lo pawlkhat pen Kha Siangtho in hong kem hi lai maw. Tuate nangawn pen kham hi ci. Oi, Pasian mi, mihingte tungah tua zahval sem thei lo ding, tua zahval sem thei lo ding cih pen, tua huhpa Kha Siangtho cihcih maw. Tua in pen i thanemna hong huh cih ciang bek hi lo. Dawi in a val a kan hong suk thei lo ding, aman gamgi na hih, na kham e maw. Ka tanu tua zahval hih thei lo ding, tua cih thei lo ding ci-a aman a kham om hi ci. Tua a kham pen a kilakkhiat nop tak ciangin ah hih dawi gilo tengin ut banga na semto ding hi ci. Tua pen gimna lianpi maw. Tua kawhawm sungah a kikhih teng zong tua hun tak ciang a kiphel mang ding. Bang hiam cih leh a khaktan om nawn lo ding maw. A kham, Kha Siangtho kilato ta ding cihna maw. Hi in a lunglut huai mahmah khat hi ei. A nihna sim ni maw? A nihna sim ni le, khat, nih, thum. Thahatna nei uh a, leitunga om aikam thahatna tawh a kibang hi. Amaute in lei a po lopate, lohingte le singkungte susia loin, amaute taltangah Pasian ceptehna a nei lo mite suksiat nading thu a ngah uh hi. Amaute in tua mite that loin kha 5 sung bawlsiat theih nading thu a ngah uh hi. Amaute bawlsiatna pen aikam in mi a deh cianga a nat bangin a na hi. Tua hun ciangin mite in sih theih nading a zon uh hangin a mu zo kei ding uh hi. Amaute a sihnop mahmah uh hangin sihna in amaute kiang panin a taikhia ding hi. Hi, hi, hi ei maw? A nihna pen bang hong kidawk ci le, tua kawhawmpi tawhtang, tua aksi kia pen a hon tak ciangin ah meikhu hong pusuak hi pen maw dena. Tuate a dang khat bang hong pusuak cia le, kauphe maw? A dang khat hong pusuak pen kauphe hong pusuak hi ci maw? Tua kauphe te na pen bang cia le, lopa te ne lo hi ci ei ve. Gamlaka lopa, lohing te ne lo hi ci. Tua kauphe ten kuate hih huih cia le, tua kauphe ten kua suh cia le, mi maw? Mi nam nih om ai ve, hi sungah mi nam nih om ta. Kuate bel. Hi sungah mi nam nih hong om ta. Khatna pen a talah Pasian nambat, Pasian ceptehna a nei khat. A khat pen 666 hinah Satan nambat a kiciam mihing nam nih hong om lian ta maw? Hih kauphe ten kuate va viak cia le, kuate suh cia le. Pasian ceptehna a neite su nai lo ei ve. Hi tengah Pasian miten bawlsiatna thuak nai lo maw? Mailamah thuak ding. A lian 13-na i tun tak ciangin ah, tua hun ta, hih mun ta pen Pasian taten thuak nai lo. Pasian i ceptehna a nei miten thuak nai lo inah, Pasian ceptehna a nei lo maw, dawimangpa miten thuak hi ci ei ve. Kauphe maw, tua kauphe te nuntak zia zong den tak cia en ding. Tua kauphe te na pen mihingte maw, Pasian thum lote vik ziahziah, nat piana ci ei ve maw? Aikam in mi a dehtak cianga, scorpion te na mi a dehtak ciah na tua kibang hi ci maw? Nat piana, mihingte bang ci nuam hiam ci le, si nuam. A sih nop hanga bang ci, si thei lo. Si nuam mahmah maw? Tua kauphe in a mei tawh pet mang ahih cianga na salua, thum loten maw? Thum loten na salua. Miten a sih nop hanga sih theihna om nawn lo, sihna taikhia ta. A nat bek thuak inah kha nga sung maw, kha nga sung gimsak hi ci ei ve. Thum lo teng khempeuh maw? A tua tengah pen thum le thum lo kikhen vilvel ding hi ta maw? Tuhun bel thum le thum lo kithei lo inah, tua hun ciang bel, bang le, kauphe in hong pet le nang thum lo dawimangpa mi hi ziau. Hong peh kei le Pasian mi hi ziau. Kitel vilvel maw, hi hun tak cianga pen. Hi tengah pen thumte su hi ci pet lo maw? Thum lo teng bek pet hi lian ei ve. Tua hun, lamdang mahmah maw? Kha nga sung tua bangin pet hi ci maw? Kauphe pen, Joel kamsangte hun lai-in zong kauphe na om maw? Tuate Paikhiatna a lian 10-na, gimna lianpi sungah pen kauphe gimna khatvei na om ai ve. Mosite hun lai Egypt gam gimna nam 10 sungah kauphe gimna na om in, a hianginah tua gimna nam 10 sungah pen hong sim hi leng, tua ciangin kauphete in Egypt gam tung tengah hong leng uh a, Egypt gam sung tengah a om hi. Tuate nasia mahmah a, a beisa in tua bang kauphe om ngei lo hi. Cikmah hunin zong tua bang a om ngei nawn kei ding hi ci. Gimna nam 10 sungah kauphe gimna khatvei om inah, ahi zongin a tua kauphe pen om kik nawn lo ding ci. A hiang hi gimna lianpi sungah kauphe om kik, tua le bang ha, koici dan e nam maw? Lai Siangtho inah Mosi hun lai-a kauphe gimna khatvei mihing Egypt mite sumang khin ai ve. Tua kauphe gimna pen om kik nawn lo ding ci. Ei hang gimna lianpi sungah kauphe gimna om kik, tua pen bang ha, koici dan e nam? Den tak ciang zong na tel ding, na ngaihsun leu cin. Hih kamsang panah Johan in a muh dan a pen kauphe hi a cih hangin ah, kauphe tawh kibang hi a ci ahi ve maw? Kauphe cin kauphe tawh kibang hi cin. Na ngah, tua na koih phot maw, tua dan maw? Lamdang mahmah. Tua kauphe ten pen thu um teng bangmah cih lo in ah, Covid sunga, Covid veite thu um lo teng hi cih i ngaihsut pian dan khat a, tua dan hong hi lo lo ding in ah, hih sunga pen hih kauphe nong pet le bel na mahmah ding in, si nuam liang ding maw? A hiang tua pen nang pen dawimangpa mi cei, dawimangpa mi cei, Pasian mi teng bangmah cih lo ding, ci photphot ni ei. Tua hi leh hih kauphe gimna pen om kik nawn lo ding ci a, bang hanga om kik hiam? Tua hi leh hih kauphe pen bang dan hi ding hiam ci pen ngaihsut huai mahmah maw? Kha nga sung gimsak ding hi ci ei ve. Kauphete pen, hih kauphe i nuntak zia pen kha nga sung nungta hi ci, kha nga takte kauphe pen si hi ci maw? Tua hi leh kauphe mah hi ding hiam? Bang kauphe hi ding hiam? Bang hi ding hiam maw? Hih mihingte a bawl hi gimna lianpi sungah a cih pen tua na ngaihsun un la. Tua tak ciangin ah mite pen na sa luai ciangah maw? Tua kauphe in pecin na sa luai ciangah si nuam. A sih nop hangah si thei lo. Tua laitakah bang om hiam cih leh mihingte lungtang kidawk maw? Mihingte in pen a kikhel ding sangah si nuam zaw hi ve. Na ngaihsun thei uh a leh. Gentehna, zu dawndawn khat in ah a kikhel ding sangah si nuam, a sih dong dawn nuam zaw, tua pen mihing pianzia. Zatep khat in ah pen a kikhel ding sangah sihpih ding ut zaw. Tua dan mah hi veitengah zong kauphe in pecin na sa mahmah, a kikhel ding, Pasian lamah kihei ding sangah bangci, sihna zong zaw uh. Tua pen mihing lungtang hi ei. A khauh dan maw? Tua hi leh tu laitakah bang hanga mite kikhel thei? Bang hanga kisik kik thei tu laitakah? A dang hi lo maw? Kha Siangtho hang hi ve tua pen maw? I kisik kik theihna, i kikhel theihna cih pen ei a hi lo. Pasian nasepna maw? Kha Siangtho nasepna na hi. Tua Kha Siangtho kilat to hi leh kikhel theihna cih khong maw? Pasian mai ki-ap kik cihna khong maw? Mihing lungtangah om mengmeng, om khol lo na na hi. Mihingte lungsim a khauh dan tua dan na na hi. A dawndawn khat cin pen a khawl sangah si nuam zaw a kidawn. A gilo khat pen a kikhel sangah si lianga gilo nuam zaw. Mi that, mi that khat gentehna, Islam biakna bang hi leh a kikhel sangah si lianga na sem ding cih pen mihing lungtang maw? Bang hanga kikhel thei lo, bang hanga kikhel nuam lo? A kikhelsakpa tawh kigamla lua cihna maw? A kikhelsakpa in na sungah mun ngah vet lo cihna. Bang hanga tapa taimangpa kikhel thei? A kikhelsakpa in mun ngah cihna. Aman a kikhelsakpa lungsim hon cihna maw? Kikhel theihna, kisik kik theihna cih pen Pasian nasepna maw? Kha Siangtho nasepna thupi mahmah. Tua hi ciah hun tak ciangah mite kisik theihna zong om khol lo dan na na hi ei ve. Si zaw tham ding, hell gam tung zaw tham ding cih dana amau tua zah lungtang na na om maw? Tua hi tak ciah tuni-in ah na kikhel theih kei leh maw, na kisik kik theihna na neih kei leh Pasian Kha Siangtho tawh kigamla mahmah zong na na hi kha ding maw? Mihing pen tu laitak pen i kikhel theihna, i kisik theihna hun hoih mahmah cih maw? Tua hong gen nuam ing. Tuni-in ah a thupi pen i Bible study ah i ciahpih ding zong tua hi mai inteh maw? A thumna, kauphete pianzia. Tua hi leh hih kauphete pen bang kauphe hi ding hiam cih sim ni maw leh? Khat, nih, thum. A ha uh humpinelkai ha tawh kibang hi. Sik awmdal tawh a kibang awmdal bulh uh a, amaute khazapna ging in galsim dinga a tai henhan sakol leng honpi ging tawh kibang hi. A mei uh aikam mei tawh kibang a, a sungah gu a om hi. Amaute in kha 5 sung mihingte bawlsiat theih nading thu a ngah. Kauphe takpi ahi dia leh hih zong. Zel ah ngiungau kei nak lau ahi di ven maw? A mai bang mihing maitang kamsangpan a muh ahi ve, hih dan ah a muh dan a gelh ahi ve maw? A masa aksi kia zong pen aksi takpi diam cih om pai ve maw? Tawhtang hong thei, tawh kem thei cih pen aksi taktak hi lo ding inah, dawi nasemna khat, dawi note khat bel hi ding ahi ve maw? Dawi sung pana khat bel hi ding. Hih zongah kauphe gimna pen Lai Siangtho lui sungah om zel inah, ahi om kik nawn lo ding cih. Hih kauphe gimna om, tua le ka hih kauphe takpi ahi diam cih tak ciangin a mel mahmah en leu cin nak lauhuai mahmah maw? Tua le hih kauphete pen bang hi ding hiam maw? Dawi takpi hi ding hiam? Ahih kei leh America te F-117 maw hi ding hiam? Ahih kei leh kauphe style tawh kibawl a tengka maw M-22 hi ding hiam maw? Tuma kum 2000 lai inah vanleng mawtaw internet om ma inah Pasian inah gentehna inah America te i B-2 Spirit ci phang ni, tua vanleng minthang. Tua ong musak leh bang ci ding hia le en? Vanleng ci dan kiza ngei lo i cia, bang a mu ding hiam ci leh, bak, bakpi khat leng inah. Bakpi khat leng hi ci ding hi ve maw? Tuma kum 2000 bang inah. Tua le hih kauphe pen bang hi ding maw? Hih teng zong hi ding a ci hi kha ngei maw? Hi thei, hi lo thei. We don't know, maybe ci o. En ve ua, lukhu nei in a mei ci inah, a mei a gu pai inah ci inah, hua ci ci inah. Zohang kamsangpa muh pen kauphe a muai ve maw man? Kauphe tawh kibang ci ve. Hih teng zong hi lo thei maw? Hih teng zong hi lo, a dang ong piang lai ding galvan zong hi thei maw? Ahih kei leh dawi mahmah zong hi thei mai ahi ve, ganhing dawi mahmah zong hi thei. Gentehna in Adam te hun lai inah Satan ong lak in ci leh gul lak ding ahi ve maw leh? Ahi hang tua gul pen Satan hi lo pi e. A sungah a nei a sem bek ahi ve maw leh? Tua galvan minthang i cihte rapture khit tak ciangah dawimangpa khut zat vive ding hi lel ei. America te galvan minthangte khawng maw? Rapture pan thu-um mi teng a len toh tak ciang inah dawimangpan a ut bangah zat theih ding na na hi in. Hih kauphe pen bang kauphe hi ding hiam i cih tak ciang inah ngaihsutna tampi om. Dena aksi kia bang, bang ya. Thu-um theologian pawlkhat cinah Nero, Nero hi ding hi a ci nang om maw? A hiang thei khang en thei lo inah. A lampi dan i et tak ciang inah tun i mitkhai muh theih tak ciang inah muh theih ding tam lo ta e maw? A mai pen mihing mai bangin, a mei nei in ah tua gu paikhia in ci khong e maw? Tua tak ciang a ging pen sakol hu ging bangin ah, huih ngaih mahmah hi ci e maw? Tua i tak cianga hih a muh kauphe, kauphe taktak pen ahih leh Egypt gama gimna kauphe, gimna pen tung kik nawn lo ding hi ci. Tua i leh hih a muh kauphe pen bang hi ding hiam ci pen a tih ciah gen theih loh maw? Ahi zongin ah tun i muh theih ding tampi tak om ci man i ngaihsut theih ding tampi tak om. Hi in ah i theih ding a pen tuma kum 2000 lai in ah bangmah man video, tembaw bel om sam maw, tua lai vanleng mawtaw om lai in ah Pasian in hih vanleng khat hong musak leh en pen vasa hi, ngasa hi i cih ding tampi tak om maw? Tua dan ah a muh ahi kha ding hiam maw? Kamsang pan ah hih dan ah a muh ahi kha ding hiam cih ngaihsutna om ci ni maw? Mite gim a pia thei ding. Hih zah ci phuan ni a hih pen. A tawpna maw? Ka zawh nading ci ni leh a tawpna sim ni, khat, nih, thum. Gimna khat ah a bei zo hi. En in, hih teng khit ciangin gimna nihna hong tung lai ding hi. Bible study, tua ciang maw, kei ah mailam ah siate siamahte nong zom to in cin ah. Hih teng ah tua kawhawmpi maw, kawhawmpi a uk vantungmi min pen Abaddon, ahih kei leh Apollyon. A min hi in ah, vantungmi kawhawmpi a uk vantungmi min hi in ah, Apollyon, ahih kei leh Abaddon. Tua pen a thudang hi lo, a min hoih i cih dan hi lo. A susia pa cihna hi ziau maw? A bawlsia pa, ahih kei leh a susia pa cihna hi ziau. Dawimangpa min khat hi ziau hi lel maw? A tomna dawi hi cih ding hi mai maw? Satan gilote hi cih ding hi ziau maw? Tua in ah hih kawhawmpi uk hi maw? Uk hi cihna hi in ah. Amah in ah mite bawlsiat theih nading. Thu umte bek a bawlsia hi lo hi aw. Mailam a bel thu umte bawlsiatna zong om ding. Thu um lote zong a bawlsia hi, hi hun a maw. Thu mi a kici limlim a man susia, bawlsia, a hi theihza bawlsia maw. Tua pen hih Abaddon, ahih kei leh Apollyon a cih pen a susiapa, a bawlsiapa cihna hi inah, dawimangpa min maw, dawimangpa min hi cih a kiphawksak hi nuam inah. Nuam hi hang inah, tua ahih tak ciang inah, ei thu um mite maw, ka tom nading inah, thu um mite, tu laitak a thu um mite i hamphat dan maw. Bangzah a Pasian hong it. Hih bangah a gilo mahmah dawi tampi tak a om lai maw. Pasian in tuate sung pana nang le kei, hih bangah amah biakpiakna i neih theih pen a lamdangpi maw. Amau a thahat mahmah in, tuate sung pana suahtakna, damna i ngah theih khawng e maw. Pasian i biak theih khawng. Ahih kei leh Jesu khephungah i zot theih cih khawng, i kikhel theih, i kisik theih cih khawng maw. A hamphat dan tu laitak pen gen zawh loh. Hih, hih ni a i nuai teng hong kikhah leh nuntak zawh ding hi lo. A sih nop hang a la si thei lo ding. Tua ahih tak ciang inah, pawlpi mite a kuamah peuh maw, Pasian in hun pha hong pia. Hih gimna sung pen, Pasian hehna gimna sung hi inah, Pasian inah dawi gilo mahmah teng zong khahmang ding, a gimna tampi a kibuamang ding hi inah, mihing ta i thuak zawh ding hi lo maw. Ahi zong tua sung tengah Pasian inah, a man a kammal hong pia lai. Tua tak cianga a Kha Siangtho ei tawh hong omkhawmsak lai. Jesu mahmah zong ei tawh omkhawm hi lai maw. I hamphat dan, tua ahih tak cianga kigen zo lo ci ni maw. A hun hoih mahmah. Hih hun pen a om den ding hi lo maw. A bei ziau ding. Hih a bei ziau hun tak ciang inah, hih bang teng hong piang ding. Tua ahih tak cianga mangmuhna i sin pen nakpi ta thupi maw. Hih hun sungah lungsim khauhte ta cih khawng maw, i om het lo ding. Pasian sungah maw, hoih taka i ngaihsut mahmah ding thupi inteh maw. Gen siam ta leng, siam ta kei leng ci mai ni maw. A hun hoih hi, hi ziau maw, a hun hoih hi. Hih dan hun pen, hih gige lo ding hi cih pen i phawk ding thupi maw. I vekin khatvei ding to ni na maw, worship